हैप्पी पड़वी, दिवाली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी ने, ने जय जय सिया राम। जणी हिसाब थी पड़वी के दन आज लोग एक दूसरा थी मली रहा है, हाथ मिलाई रहा है, प्रेम भाव थी बोली रहा है, कण के घरे जाई रहा है, कोई चाय दे रहो है तो कई कही रहा है कि वो घणी होई गयो, सवेरा सवेरे निकला था हम, जद का चाय पी रहा, ना तो चनी गटखोक लियाओ, ने पोया ले आवे तो वो गैस होई रियो, वा चनी पोया खाई ने नी खादा ने फेर उठ्या ने एक दूसरा थी प्रेम भाव थी मली रिया ने राम राम करी रिया ने, तो कसो गजब को लागी रियो। तो मारो कहणो यो है कि दादा, असा 12 महीना ही रो नी यार, हैं? 365 दन ज रो हाउ, हैं? असो नी है कि तम तो 364 दन तो मक्यार करोगा, ने एक दन हाटे मलवा वालो या बढ़िया ने कैसा ने बढ़िया ने प्रेम भाव थी बोल लोगा, ने फेर दूसरे दिन क्या पड़वी वही कर दे तो नी यार अपनो हिसाब। हैं, फिर एक दूसरा की बुराई ठोकवा लागी जाओगा ने, उनको कारा करवा लागी जाओगा ने, वण की घृणा करवा लागी जाओगा ने, तो असो मत राखो। जणी हिसाब थी आज रही रिया हो, अणी हिसाब थी प्रेम भाव थी रो, तो हव लागे, लागे के लागे। और दूसरी बात यार, दो दो पड़वी करवा की आज्ञा दीदी तो कणे दीदी? हैं, जणी गाम में फोन लगा रहा, वो कहे, "हमारे यहाँ तो पड़वी काले है यार, तमारे यहाँ आज ज कर दी।" अरे यार, थम हनी यार, यो है नी, दो दो पड़वी ने दो दो मत बांटो यार। हाँ यार, यो काई करी रिया थम, है ने? तो हाउ रो, ने सभी जणा ने दीपावली की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। जय राम जी की।